Hiba Holy Saturday amüsa jangzika anüzehlang, ihsa sanyaba la nüba, yutsirüti khütoi la Tsingrangba mübünungba abi amüsa kula zürongba müliro, nührü khünyang sinü Jisu Khrista ninglang la kihchore. Ade nührü khe la sa program züti nunge, kani sisana ade khyaba nungba program zai la kihlang kihchore. Nyatro 8 April 2023, anüzehlang Saturday 4 PM, anüde Lümchung la Sunday School atorü. Khüdu, atsino tangki lanang, Lichomong Youth Advisor, angyo Abi Ningsing, Signal Area in charge, Kiri Kangpa and Sajung la, Tsingrangba Yuse, Tetka Home Evangelist, achanga tangki lanang amünung nü, ilahi amünung ba kile. Yanglilüm amii achomang ihrü kümchorü atümung wa Tsingrang. Khyang anengse ko aiche ticha müla chure. Nü Tsingrangba amii achomangnü. Nü müyurüti akang ti chingtsayun. Nünü yokuchako. Iro tsüsü. Nü mübünung tsü nü Tsingrangbanü. Yangli atsa nünü müwachicho shunung nü khyang anengse ko aiche ticha müla chure. Akupungwa Tsingrang, nü Tsingrangba, ihrü münyi ngang, nü akang khakushi tiko, nü müyurüti, nü amii nü achomang lümchehnü, khüdu nü mübünung zürong nü liro, nü Tsingrangbanü ihrü ipo müipi akang nünü müwachang. Akünyang tu yusi ata, alimih apüm te yo, Jisu achomang nengdang tsü, sürünü müchinung. Nührü ngang, nührü ngang, yusi ata, ata tsü yo. Ihnü azengtacho khüdu ita kire. Ihnü shomülang ihsa te changdang yoba tsü. Jisu Khrista khiba atsa kutinye bekhyah la tu tikehcho atsaba tsü aparünü sü khütang changdaroko. Tange müwanyü Wednesday nyümong khiba tikehcho atsa nyümong nengdang tu ihnü changdang yare. Apar tsüla Good Friday yosü, kang Easter Sunday yosü, atsüta alang babanü hironung, tange ihnü shomülang changdang yeba tsü, ala tsü hiba müwanyü Wednesday, nyümong tu tikehcho, atsü nengdang tu shomülang changdanung. Atsü tsü, yusi atsü Luke, mükiba anyü, arüh khüdu ko anyü la, ita thranü lile. Ihsa amülung lilanü ihnü ta khire. Pongkhu tsüti pü tsiba. Phapsa müyoba hamtse tsüti shikhe tsü chirocho. Beba ayingti ko yuzeng dorütinü nyitsarüti racho. Achotsü arühnü Jisu aranglangnü süsohnung lang yangchicho. Amüsa yu yuchirü apüm Tsingrang müwajüng. Tsingrangbarü yusi khüdu müchangnaide, ihsa apümnü lede müdhelinungba nengdang, alaa tsü langnürüti ko kunuti nengdang, ihnü ihsa kuking linungba awareness nengdang yu khüdu ta müdhesohre. Hiba Good Friday, Easter Sunday mungyale. Tanye Muslimrünü arüh Quran wakha lanü, arüh yo wakha Quran sura müja tsipa thanyangba thanye. Sura 4:157 la chekehba arühnü yonung Jisu Khrista tsü mümüpseh. Pü yonung. Ko atsü Jisu Khrista mümüpseh khangla atsü ihsa yutsi tsü thambeko. Atsü arühnü tula la chekehnung khangla sura 4:157 la chekehba atsü khüdu yonung. Ko ihsanü Jisu Khrista mümüpseh khangla chenge kutinge atsü ihsanü khütang tsü likapnü Bible nü yutsi tsü mungyale. Anyüla misa nungba tsü, misaba tsü, Jihudarünü yoko, ihrünü Jisu Khrista tsü müpsehcho. Yu atsitsa, Jihudarünü, arühnü müpsehcho eba atsitsa yu tsü lile. Anyüla arühnü, atsüta atsanyang yu khüdu yonü lile. Khristanrü Bible hi, Khristanrü Bible hi atsanyangcho corrupted. Hita yonü lile. Atsü tulanü khechecho khangla sura 5, sura 5:47 la chekehko arühnü yonü lile. Bible, Khristanrü yo Bible tsü arahkheh ko atsü atsanyangnü corrupted nü külüpchoba. Pü arühnü yonung. Tanye ihsa Bible nü yonü lile anyüba Timothy asang thüre thürola. Amüsa azengtacho Tsingrangba yu apüm tsü Tsingrangbanü jüchoepü anyüba Timothy asang thüre thürola tsitsa lile. Akhikya nyümong khüdu tsuzarütinü, studenttinü, langnürütinü hi mütonung ko Muslimrünü ihsa yutsi apüm khüdu binü changkajünung. Jisu Khrista tsü müsa nührü Bible tsü arahkheh. Atsünü iyunü mühiroh-i te hi akhudiba jisa sohre. Ihnü khiba yusi atsü Luk mükeba anyüh hi khüdulanü anyüh khicho hila khode ihsanü thingrünü nünü münguba anyemüyangnung invisible power. Anyemüyangnung nünü münguba nguchi arangcheh nguchi lile. Atsü shomülang Tsingrangba tsünü ihsa te khüta nyichehsohnungnü atsüba tsü hironung. Khode ihsanü pungku tsüti Passover khode atsüta tsirünü hi ihsa la kamateo pümtsu tsüti pü yonung kohle. Apüm shibülungba künyangtanü tsuba pungku tsüti. Khode ihsanü Bible la, ahi Bible la, asi Bible la ihsanü pungku tsüti. Passover nungnü ihsanü za lümlong la ronungba tsü tuo khangla Passover pungku tsüti khangla ihsa nyücheh nguchoba freedom nguchoba ihsa. Atsüde tsü ihsanü pungku tsüti ko tsire. Khode ihsanü pungku tsütirünü ihsa amünyi khutsiba la tulasü rünü müliba. Atsüba te ihsa bekhu tsinung nengdang ako ihsanü ako ngucho ko ihsa atsü rosü tsü Tsingrangba jingte ako nguchoba ko tulasü rünü müliba nengdang pungku tsüti hilanü yonü lile. Ihsanü tingkang la hilang mülung khüdu, Tsingrangba program arangcheh khüdu, khütang tutu yayanü, nyitsarüti Jerusalem la, hiba tsüti tsunungba, nyitsarüti khütang künyangtanü shibülungrüba. Atsü bekhyah, anye kangnung khüdu, adisü alangpalang khüdu, angang apalang khüdu, adisü hilang, Tsingrangbanü, atsüta program amüla nguchide, nünü münguba, invisible power amüla khüdu runüm yacho. Preparation. Khode ihsanü hila thingrünang, hila pungku tsüti nengdang nyitsarütinü runümchoe, tanü lile. Preparation period, runümba bekhyah khüdu thsacho, tu runümcho. Khüta runümcho, ihnü alang anyüh tu shomülang changdanung, asanguba tsü atu sünü khenungnü, atsüba arühnü hiba yunü atsü hironung. Akhudiba arunümba tsü tu thsacho, khangla, limihla, limihla runümchoba. Atsü tu limihla runümcho, atsü khüdu hironung. Anyüuba tsü mümümihla runümchoba. Asanguba tsü ninglang yanglih nengdang runümchoba. Atsü atu, atsü changdanung langnürünü. Atsüko, ihsanü hila thingkangla, hiba Jisu Khrista hümkehnungba bekhyah khüdu tsü, hila tase asang bichinü nguchi lile. Crisis. Khüdu binü atsungkyang bekhyah khüdu. Atsungkyang crisis. Ihsanü khode crisis nü atsungkyang khütang mütsaba bekhyah khüdu. Anyüla thingkyangla adesü achangkauba climax. Achangkauba Khrista Jisu Calvary la khüdunü, khüduba süba adesü hiba asübalanü kang lironungba, hiba climax. Khüdu binü achangkauba Tsingrangbarü program amüla tikehnungba, hisü tutu yaya khütang Tsingrangbanü atsüta chungyacho. Khangla alimihla, khiba program chungyacho. Ihsanü khüdu bi thingyanung. Alimihla, tu adesü tase khüdu chungyacho. Khangla thingkangla, alimihla hila ihsanü, Luk mükeba anyüh, arüh anyüla tsü thingkangla earthly power. Alimihla hiba bebürü ayingti, langnürüti, atorüti, rünü, adesü arühnü, Jisu Khrista müksehnungba rangnü, atsüta chungrüba. Khütang atsüta rangnü chungyale. Mati mükeba tharo arüh müjala tsü thingkangla, itanü lümchung rang külüpcho. Lümchung rang külüpcho. Ita lile ko Mati lala. You see, atsa Mati lala. Tunüo khangla hila English langnü thingkangla craftiness, the cunning. Khütang arüh külüpnü licho hila bebürütinü. Adesü ihsanü hila anyübala tsü thingkangla mümümi nengdangsü, mümümila nyitsarü nozadunungba nengdang, mümümi nengdangsü chaka runümrüba, hiba mütam nengdang, mümümila hell, mümümila nyitsarüti nüyo chenungba nengdang, Jisu Khristanü nyitsarüti kohchehnü, hiba mümümilanü rüchehnü, hibalanü nüchehnü, ninglang yanglih nowunungba, Jisunü runümbala adesü, hila amünyi Saitan-nü nguchi amüla khüdu runümcho, khüta runümcho khangla, arüh asangla tsü thingkangla, tutsü Judas chah Saitan zatucho. Nü, ihsanü hila thingkangla, ihsanünü ya hi khüta ora. Ya, ihsanünü te serious mülümre, ang, khütang ita serious mülüm. Tanye, nyitsarü hitoi hajar lakh Jerusalem la hitoi tutu yaya yade, sü chah zatucho, Judas Iscariot. Chah amünyi Saitan zatucho. Judas Iscariot sü thsacho, Jisu mono. Jisunü kang asang pü atha, tashi Tsingrangbarü yutüpnü, abi yola linü, khütang atsa tsingyuba nyitsarü chah, hiba amünyi Saitan zatucho. Ko Judas chah khode zatucho, ihsanü khütang tsü müdhenungba, yutsirüti akang, ko nyitsarüti akangla, nyitsarü khüdu chah amünyi zatunung, ko atsaba tsünü, amünyi nguchi tsü apüm tsü passing tsü zatunung, chokeh chola ashakya, amüko apüm tsü hanung, khütacho, khüta haro, khode Judas-nü, atsata abi lasih kingla, abi akangla amünyi Saitan zatucho, abinü Jisu inung lümchehcho. Süte, kangla, bebü ayingte, authority, leaders, power la liba nyitsarüti, wüpü Jisu Khrista rangnü inung abinü chungchehcho. Khode hiba bebürütinü, sipairütinü, atsaba tsitsü jücho, atsatade, amünyi tsü sücha zatucho, hiba langnürüti chah zatucho. Atsaba khanglang hiba langnürütinü order jücho, khode order jücho, sipairütinü, atsaba Saitan yo power tsü nguchinung tsü arühnü adela, bebürüti, adesü abi yo sipai, kulirü, ailümrü achungcharü apüm arüh yola lirü apüm nonü hiba amünyi sheba anungba arüh lang khangtru pehcho. Amünyi mümimi lang zütunung lang khangtru chocho. Hila arüh münga la thingkang la amünyi künyangba ihsanü khode. Hila ihsanü khütang tsitsanü ngure. Hila khode Judas Iscariot nü hiba bebürü kang Jisu Khrista sisangre nü icho. Atsütade arüh khütang künyangtanü lümkhatacho. The fellowship in evil spirit. Khütang arüh künyangcho. Azengtacho la tingala arüh khütang lümkhatanü künyangcho. Atsa nengdang mah-o. Parü kyo chanungba. Tsingrangbarü program tsanyang chanungba. Khütubinü mümimi lang zütunungba. Mümüdheba künyangtaba. Arühnü hila nguchicho ihsanü ngure. Kang asang milang hiba Jisu mono arüh thare anyenü Jisu-nü tu yocho apüm ngunü lile. Tu ngucho akhudiba arühnü nguba tsü Nicodemus. Bebürü. Bebürü aying. Jisu Khrista yang rode chotade. Hey, Jisu-nü yocho nü ang anyewiba suronungba ko. Nü lüpcho müdhele, nü khütang sithsale, tanye nü anmüla thali suronung-e. Ba atsüba tsungyuba sü, hiba monotinü nguko. Anyüla thingkang la, amünyirü, khütubinü nyitsarü amütsa, achomang müke, khütubinü nguchi amütsa thsaba, hila, Zacchaeus, Zacchaeus, abi akang thsamülaba, abi lasihking thsamülaba sü arühnü nguko. Asangula thingkang la atong lile, tanye ihnü khütu anye throcheh tu ngure. Tsingrangbarü tase Jisu Khrista tsü yujeba, Tsingrangbarü tsurü ko abinü nyitsarü khümchonung rocho-e konü asülanü minü kangchehsohba, ba Lazarus asülanü kangcheh rochoba minü arüh bete Tsingrangbarü thsayahiya amüla nguchicho. Tanye hiri mülungnü hiba monoti atsüba tsü mükhechocho. Arühnü Jisu khyang tsü ile icho, abi tsungyuba tsü anyile nyicho, tanye arüh to shirüla atsüba tsü müzütu. Arüh akang mümülichi. There is no change, no born again. Arüh akang mümülichi. Tunüo arüh yudsi. Their religion, Jisu Khrista ihrü chiba, ko Judearü, ko Israelrü akang, arüh yudsi tsü tu thsacho. Arüh yudsi müpa tsü tu thsacho kang la nyitsarünü tsungyuba. Eh, nührü ta nguchinungba. Eh, nührü ta müpanungba. Ita thsanungba nü. Nyitsarünü shikachoba. Nyitsarünü dochoba la arüh tsicho. Jisu Khrista arüh akang la mülicho. Atsünü khütoi sü arühnü fasting kyo. Arühnü khütoi nguchinge Khrista arüh te mülibanü amünyi Satan tsünü arüh akang la nguchicho. Atsünü arüh te hiba müdheba Jisu-nü yu khüdu ta yocho arüh te. Mark müjü arüh mükeba tharo la Jisu-nü ta yu khüdu yo lile. Hey! Yu khita khüdu ita yonü lile. Müjü shurünü, müjü tsü shure ko amüla, nyitsarü yapde, ko aliyung langnü, atsüba müjü tsü karüpnü, atsü zichehre, ita yonü lile, Jisu-nü. Atsü ko, hitu nengdang yocho kang la, khode nyitsarü khüdunü Khrista khechoro. Khode nyitsarü khüdunü Tsingrangba tsü müdhero. Abi akang la mümüdheba abi zikehnung. Amüwa khechonung. Akang la khüdubinü amülichi amüla linung. Abi akang la khüdubinü nyitsarünü thingchehnung mah la. Atsüta Tsingrangbanü abi akang la khüta bichiro. Atsüba tsü müdhenung mah la. Nyitsarü khüdunü mümüdhere. Konü hila Mark wakha la sü Tsingrangbanü khütang Jisu-nü yocho lile. Hiba shomülang ihnü yu khüdu, Tsingrangba yu khüdu, hironyiba tsü I yu mah. Tanyisüla. Hila, Luk, yusi atsa Luk, mükeba anyüh, khüdu ko anyüh, hilanü do, akhikya tsü ihnü changtanyiba tsü. Passover, khiba ihsa, nyecheh nguba, arüba müliba, tsüti khiba ihsanü, ihsa nengdang suro atsa, khi liro, atsa nengdang khüdu yonyiba tsü. Chünye ihsa akang la thingkang la Khrista-nü khütang akoh nguko. Tanye ihsa akang la ati sü ro sü. Thali ihsa akang la today when we search today in our life. Chünye sü ihsa akang la iba arüba la tsü lirüba. Chünye ihsa likapnü Good Friday, Easter Sunday mongnung lile. Tanye ihsanü yusi la thingkang la ate khütang ihsa müsi mükyangba, the Holy Land, Jerusalem la, khüdulang Muslimrü, khüdulang Jihudarü, Israelrüba, arüh khütang chita khata yarüba. Israelrütinü Passover mungrüba, khüdulang Muslimrünü Ramadan mungrüba. Ko atsübala, khiba adisü amübükuh, Jerusalem la, amüsa amübükuh liro. Atsüla Israelrütinü, Muslimrüti, atsüla khiba al-Shabba, amüsa püm, amüsa kuh liro atsüla, mümübüsohnungba, arüh tsü atsüla ichibetenü, arüh khütang müpta kyatanü, ati tsiyale, ihsanü, atsüba yusi tsü amüla. Chünye ihsa, hiba yusila ihsanü nguyale. Chünye ihsa hiba thingkangla, arühnü yorüba, amüsa limih rüba. Tanye arüh mükyashangje chita khata lirüba. Hitsü ihsanü khütubi lümtingte. Master atsa khüdunü. Abinü, abi student ti lesson khütang atsa tsing yorüba. Yukhe la atsa khütang yorüba. Tanye abinü tamul müpehchehcho rosa. Master khüdunü khütang atsüta yula atsa student khyang tsing yorüba, tanye apu akangla pan khüdula müpehchehchoba, cigarette khüdula müpehchehcho rosa, ihsanü hila ngure. Anyüla thingkangla, adisü langnürü atsanü, khütang abinü, abi yo speech, abi yo encouragement, abinü yuchoba tsü, khütang anyiya atsa, tase aze, khütang powerful, tanye apu akangla la, arüh kuhkila la tu effect müliba, apu akangla la tu amülichi müliba rosa, ihsanü hila ngure. Kang, tsi anyüba, hajar anyü bekhulang, khiba, Tsingrangbanü nguchi amüla nguchicho, tanye hiba münyi tsü, atiminü müchangba ihsa yola nguchiyale. Ihsanü khütubi hiba münyi tsü khüta ihsa kangla nguchiro kangla. Ihsanü khütubi ta thingtingnung. Khode ihsanü hila, aying pehba ayingti, mahkhangla langnürüti, pü rorünü. Ihsa hiba shangla, ihsa bekhyahla, hitsü ihsa langnürü akutsingrüti, mahkhangla langnürüti, government officer ti, mahkhangla lüpcho azazi, yangla lirü, ailüm chungcharüti, apüm zehnü, atsüla nguchicho tsü lile. Ihsanü, atsübala lesson khüdu thingba, Tsingrangbanü shomüla ihsa te, tu mülichisoh nyüro kangla hila, yu khüdu ihsanü nyichonungba tsü, rangkhi rangyosohba. Khiba rangkhi rangyosohba münyi. Ihsanü nyitsarünü müngude khütang rangkhi rangyorüba ihsanü. Mahkhangla füche füyorüba. Ihsa nyitsarü adrongnü münyicheko. Adrongnü münyichere. Khütang rangkhi rangyonü michirüba. Mahkhangla füche füyorüba. Adrongnü atsüro sü tsü. Nyitsarü adrongnü parü nyemnü arüh külüprüba. Nyitsarü adrongnü khüta füche füyoro. Ihnü khüta füche füyoro kangla. Atsurünü, ata au müngulang rangcheh rangyonü nguchi amütsa nguchiba. Aunü, atsurü ko nütürü te müngulang arang nguchi nguchiba. Mahkhangla, ata khüdunü, atsurü, threlarü te, atsüta rang nguchiba. Füche füyoba, atsünü, English langnü khode thingrünü, counterfeit. Khode ihsanü counterfeit langnü, adisü, hitsü adisü meaning khüdula, nguchila yarünü, arahkheh, atsüta, arühnü paper work, atsüta tsitsunungba, arahkheh külüpba te tsü counterfeit, pü ihsanü English langnü tsü, atsüta ihsanü yuchire. Kangla Hindi nü minü kamchor pü yore. Kamchor kangla sipairü adrongnü müdhele. Arüh ang. Münguchiba arüh. Abi khyang duty jücho tanye abinü abi tsere jisilangnü arüh külüpnü münguchichoba. Nyitsarü adrongnü atsüro sü tsü palu khyang duty jüba. Palu anguchinung tsü münguchiba arüh thsanü nguchila minü füchoba. Nguchila minü füchoba, atsüta chochi tu kyonü, arahkheh füchoba ihsanü paper la minü atsüta ngure. Ihsanü adisü amüjola thingkangla, hiba yu hinü, ihnü nyitsarüti mükünyang müsasore, tanye khürü atsüro sü tsü, Tsingrangbanü ihsa akangla, mülichisohnungba, ihsa ayunglang rünü liba, ihsa atsüro sü bondage, arübala liba tsü lechehnungba, hiba amünyi khüdu liba tsünü, ihsa mükohchehba, bekhu mütsehchehba, Tsingrangbarü jingte akoh münguba, amüwa münguba, ihsa amünyila shata lichonü, Tsingrangba tsünü hi lechi so nyerübai. Atsüko hi yu hi. Tsingrangba re yu khüdu. Khiba Judas Iscariot bekhyah la. Mahkhang la bebürü langnürüti bekhyah la. Tu tikehcho. Arüh akosha tu ngucho. Atsüla ihnü. Hiba Tsingrangba re yu lesson khüdu chingkehnü hirore. Ihsa adrongnü audit, department audit. Ihsanü yuchire. Department apüm audit khere. Ihsa union audit khere. Lithro audit khere. Yangla. Atsüro sasa council audit khere. Atsüla ihsa nyitsarü adrongnü ihsa müdhele. Adjustment. Audit adjustment. Pisunü chungchoba. Müchicho khali. Chisohnungba külüpba. Hiba münyi tsü ihsa nyitsarü adrongnü mümüdheko. Tanye, nyitsarü au adrongnü, atsüta department audit würünü ite yoba tsü, ihrü department audit la würü tsü, sürü atsüla pümro, arüh khyang ihrünü tsitapre. Mahkhang ihrü tsü, khode department audit ronungnü ihrü tsü achingcho ngure. Audit, müchiba khali, chichoro sü, nguchichoro sü, hiba münyi arangcheh, ihsa yutsirüti khürüla hiba münyinü, ihsa jatiba, müya müsuchehba, shangnü shang, tsuzarü shümtsurü chinü, amüko charocho khütang lilenungnü, hiba münyi tsü tu khangla, hiba audit adjustment, hila amünyi khütang, khütang zele. Union audit, khode union audit ronungnü atsü bekhyah. Müchirü tsü, khütanang tsü misuse thsarü tsü, atsüba chisohnungba, atsüba tsü pisusohnungba audit khüdu rorübai. Atsünü, nyitsarü adrongnü hiba tsü ihsa akang la practice rore. VDB audit, khode ronungnü, ihsanü, Dreams Unlimited la mii hiba tsü yuchire. VDB outdated la khode ronungnü. Adrong kep müpisucho khütang lire. Tanye hiro dela atsüba tsü pisu kang pisohba. Amünyi tsü mümüdheba ihsa khütang hiba münyi tsü khyübalungreko. Ko hi khunü ihsa akang la atsanyang rore. Khütacho khangla ihsanü Judas Iscariot nü atsüro sü abinü aranglangnü, aranglangnürütinü, aranglangnü, hiba füche füyo nguchi khode nguchicho. Atsütade, hiba Judas Iscariot, apu changchang, abi regret thsanü. Atsüta amüwa münguba, abi hose thsacho. Abi thambehcho. Ihsa sü, chünye society la, kukhiti akang la, ihsa union la, ihsa yangdong la, ihsa government la, kuthsi hitoi rorübai, azikeh müngurübai, khütacho, kuthsi khüde tsicho, tu thsacho, ba ihsanü khütang lümde, ihsa parü changchang suicide, ihsa parü changchang müpsehrübai, ihsa parü changchang apu ki zaturübai. Tunüo khangla hiba münyi khüdu tsünü ihsa nyiti yobarü tsü. Ihsa hiba münyi tsü Tsingrangba te mülechehrü tsü. Khüta ihsa amüwa ngunung. Ade choyola yocho müchang tsü. Ihsa akang la hiba münyi khüdunü ihsa yadi lirü tsü. Hai, khütachorü. Thongi nü ta tikehkorü. Koshakorü. Hi khütacho. Rangnü füche füyo. Khütang lirü tsü. Ei, ihsa hi, government nü hi, kurü hitoi rongesüla, kuthsi khüta tsichorü, khüte pehchorü, ei, müzikehrü, khütacho, khangla hiba münyi tsü limüdo, arahkheh la hiroba, arahkheh outdated külüpba, arahkheh la füche füyoba, rangnü nguchiba la, khodesü amüwa mülenü, ihsa apüm Tsingrangba yunü yonyeba tsü, khode hitari bichinungnü, hitari akang la ronungnü, Jisu Khrista nü Johan thüre thüre la yo lile. Amünyi tsü khode rorünü, he will kill you, he will destroy you, ta yonü lilenü. Amünyi Satan roba tsü, ihsa thsanyang chanungba, ihsa süsohnungba, mentally torture, ihsa mükyasangcheh, restless, yapnye müyapcheh, khütang ihsa akang la, chungchasohba, hiba akang lilenungnü. Jisu Khrista nü atsü hiba nguchungnü lichonü, chünye te, chünye ihsa müza mükinung, ihsa te yonü lile, ihsa parü changchang, ihsa parü changchang, khode hi mülechehnungnü, atsütade ihsa arahba la linung, ko atsüba tase khüdula hiba power la, ihsa arahba la khode lirünü, ihsa achungcha la, akoshaba la, ihsa khiba Judas Iscariot bekhyah, mümimi khiba, amünyi Satan nü ronüm yoba charo, atsüla ihsa hiba mümimi ihsa yangtsinung. Tsingrangba nü khiba ninglang yanglih ronüm yoba charo, atsüba langla ihsa mütsechehnung. alimih la mii nü akosha, ninglang yang limih nü münguba, müyurüti akang kangnung. Hütsüeko Zakaria la yu khüdu ta yonü lile. Ihnü ihsa apüm ninglanü, Zakaria thünye arü thüre asang la ta khinung, Zakaria thünye arü thüre asang. Ihnü yote arühnü müngichonü, arühnü kihchide ihnü mülalinung. Tsingrangba nü ihsa tside, English lanü khütang tsü ta lile nü, "When I call, they did not listen. So, when they call, I could not listen." Tsingrangba nü tside, ihsanü münyirü tsü, ihsa chongcha bhamüling lide, ihsanü amünyi tsü müyangchide, hiba münyinü ihsa nyitiba lide, Tsingrangba, Tsingrangba yangchinge, Tsingrangba nü hoba ihsa mükhehchonung, abi achomang ihsanü müngunung. Hütsüeko, ihsanü Tsingrangba yu la hi, khütang lümdhingnü, hitsü ihsanü khübila yangchinung, khütang tsatale, ihsa apüm nümao, khüdi nümanung.